السلام عليكم يا أخوانا. السلام عليكم، صباح الخير وصباح النور. كويسين؟ أنا ده، أنا اسمي نيروات إيمانويل جال سيستا. في كلمات أنا بقوله بالعربي بس عشان زول يسمع، عشان كل زول يسمع بالكلام هو قاعد يحصل في الميديا. يعني الكلام المرة قاعد يقوله ده يا أخوانا، نحن عارفين بأنه مشاكل كلهم قاعدين يبدأ من وين. إيمانويل جال، بس ولده في تونج. يعني تشوف، تمشي أي بلد، تمشي أمريكا، كندا، أستراليا، وكان مرة بتاعك قاعد هناك، تلدي هناك. وما بيقولوا ده أبوه كده، ده أبوه كده. الحاجة الناس قاعدين يقولوا، أنا بالنسبة لي، أنا نيروات زي أنا قاعد معاكم ده، ده بوليتيك. ده كلام ده جاي من جوبا، بس قالوا كده عشان يلخبط راس بتاعكم. ونوريك للزول الحقيقة، زول العنده قلب. يعني، زول البعرف الكلام الحقيقة ما بقول حاجة، يعني، عشان يلعب. الحاجة القاعدين يعملوا ده، ده لعب، فضيحة قاعدين يعملوا لي نحن ديل. الجال ده ياو أول فنان انترناشنال. أنا معه، قاعد نغني معه. ده أخوي. بس أبوي وأمي مشوا هناك في تونج بالشغل يا جماعة، لأنه زمان لما الناس قاعدين في يد القرنق دي مبيور، الجيش والبوليس لخبطة. أي زول بمشي، يعني، بمشي بقعد في أي حتة تاني، تمشي تقعد في البنتيو ولا الوحدة، تمشي تقعد في الأبر نايل، وتقعد هناك مع مرة بتاعك، ومرة بتاعك يلدي هناك. البلان انتو قاعدين تعملوا ده، ده ما حاجة صح يا أخوانا، ده ما حاجة صح، ده كذب. أخوي إيمانويل جال أبوه من نوير ميانديت، أمنا واحد وأبونا واحد. ما سمعنا أي حاجة يعني. الكلام القاعد يقول ده، أنا بسألكم إنتو يعني باقي الدينكا ديل البيقول لهم لما تعمل أي حتة، congratulation يا دينكا. الكلام ده هو جاي من جينق كانسل ولا جينق كانسر. الفتنة إنتو قاعدين تجيبوا عشان تعمل ديفايد. يعني إنتو قاصدين بأنه جال أمي سرقوا من دينكا، ولا أبوي سرقوا من دينكا، ولا إنتو شايفين بأنه في راجل دينكا نام مع أمي؟ ده حاجة فضيحة. الكلام إنتو قاعدين تقولوا ده، ده ما حاجة كويس يا جنوبيين. إنتو ذاتو الليدر ده الإنتو قاعدين تعملوا ده لخبطت البلد، لخبطت كل أي قبيلة القاعد في ساوث السودان. ما بيجي، ما مرتاح، نحن ما مرتاحين، نحن ما مرتاحين. ما تخط المشكلة، تجيب المشكلة ده، ده يعني ده بلان. أخوي يجي برا، يجي برا يعمل شنو للنانسن؟ ده حاجة ده نانسن. أنا بجي بس عشان أنا زول بتاع ميديا. أخوي ده، ده رئيس. أخوي ده زول طيب، زول كويس. ويعني ما عنده أبوه جاي من برا. ما في كله كله. وإنتو يا نوير، لما دينكا يعمل أي حاجة، إنتو تعمل كده كأنه من ربنا. تقول الدينكا ده، ده ياو ربنا. الدينكا ما ربنا. في كل أي قبيلة. وزمان قبال ما المشاكل بتاعنا ده، الجال ده، ولو كان عنده أبوه، ليه أبوه ما جا برا؟ وانتوا عرفتوا كيف بأنه الجال ده ياهو منكم؟ عرفتوا كيف الجال ده منكم؟ ممكن ده زول بشبه منكم، وممكن ده زول، يعني، ده حاجة، يعني، أنا لما أنا شفت الفيديو، والله أنا ضحكت لمن دموعي ده كبة والله. أنا بضحك لأن أنا ما بعرف أنا بقول شنو. أنا ضحكت شديد شديد لأن ده حاجة ده، ده حاجة بخلي زول بضحك. وبوريكم يا 63 tribe، 63 tribe. أنا بديكم ال advice. الكلام قاعد يجي ده، ما تشوفوا عشان عدونا المشاكل، المشاكل بتاعنا ده، ده مشاكل جاي باتجاه السلاحات البجي من وين؟ والقروش، قروش بتاعكم قاعد يجي من وين؟ وأصل بتاعكم جاي من وين؟ عشان تجي إنت لمن ما دايرين نفوسكم قاعدين تعمل مشاكل عشان تعمل الروس النوير تلخبطهم. وإنتوا يا نوير ما تكون زول، ما تفتيح. البلد فيه نار كل يوم، الشلوك لو كان مات ده قبلي أنا. النوير هسه لسه قاعد يقتلوا بالطيارة في البقاك، في يونايتد ستيت، أي محل الجنوبي بيموت ده، أنا ما بكون مبسوط. وإنتوا الرجال إنتوا وقعتوا، لأن إنتوا قاعدين تجيب المشاكل كتير، مشاكل كتير. إيمانويل جال ده لو كان ده منكم، ليه إنتوا قاعدين تستعمروه زي الكلب؟ تستعمروا زي الكلب في جوبا. ما بغني إلا الفنانين بتاع جين council ده، يا قاعدين يعمل enjoyment لمن عندهم البطن زي الرجال الشغالين شديد. شوف الفنانين بتاع دينكا كيف. أخوي ما بيجي برا، أنا بجي برا معاكم. المرة دينكا ده خليه يمشي يفتش أخوه محل ديره. المرة دينكا ده أدوه قروش، ده ياهو حكومة أدوه قروش عشان يعمل اللخبطة، وإنتوا لسه قاعدين تقتلوا أهلنا. حرام عليكم، تقتلوا أهلنا. عملنا مشاكل، عملتوا المشاكل عشان كل أي زول يقول نوير ده كعب، نوير ده كعب. ده ما نوير كعب. النوير ده خليه ينتهى. الشلو ده خليه ينتهى، أي قبيلة ده خليه ينتهى، وبلد في زول بيجي بيشيله. في زول جاي يا حويرين، يا رجال القاعدين في جوبا يا حويرين، الناس الما نافعين. الزول ما بفكر بأنه أمه يكون وين، وعياله يكون وين. يا فقيرين، فقيرين في المخ وما في يد. مخ بتاعكم ده، ناس فقيرين، ما قادرين بأن يحبوا بعضهم، تجيب المشاكل. أخوي ده، ده ما من دينكا. أوكي؟ أنا عندي خالي، عندي خالتي، هو من دينكا، من رومبيك. لكن أخوي ده ما منكم. Okay? I'm busy here. Yes, but so, tell what language you speak. I'm talking here. I'm busy with What language? You're not speaking English. I'm Africa. Yes, where? From where? Africa has I will tell you. Come and sit here. 50 languages. I don't know. Can you not tell me? See, this woman is disturbing me, guys, and I'm busy here. Somalia? كلام أنا بقول لكم يا أخوانا، إيمانويل جال ده زول قوية. Okay? You are disturbing me. Let me leave you. You are disturbing me, woman. You see, this woman is disturbing me. Okay. معليه يعني، المرة ده بيجي بعمل لي ال disturb وأنا ما أقدر أتكلم معاه. البلد بتاعنا ده، ده بلد كويس. بلد بتاعنا ده، الناس الخرب بلد بتاعنا ده انتكم رجال، عشان انتكم طماعين، ناس ما بيحبوا بعضهم. البلد لما انتوا طلعتوا البلد ده، أنا انتهيت من كلام أخوي، أنا ما بتكلم شديد لأن أنا بعرف أخوي ما من دينكا. نحن لو كان نحن من دينكا، كان نحن بنغني في البلد ونحب البلد، وكان نحن ما بنكورك لو كان أهلنا قتلوه، لكن أهل القتلوا ده نوير. عرفت؟ الأهل قاعد يقتلوا ده كل يوم، ده نوير. البلد ده، ده بلد بتاعنا، حتى لو كان ناس بموت كتير، في يوم من الأيام ناس بقعدوا ونحن نكون أهل تاني. بس المشكلة بس قال لكم أقعد في الكرسي وإنتوا دينكا شلت القوة ده، ده يد الناس كله. عشان شنو؟ عشان شلك يموت في يدينكم، عشان إيكوتوريا يموت في يدينكم، عشان كل أي قبيلة يموت في يدينكم. وإنتوا غنيانين ومبسوطين، وإنتوا ماسكين السلطة. الحاجة الفتنة إنتوا قاعدين تعملوا ده، ده ما حاجة صح. وإنتوا ديل الناس القاعدين في البلاتفورم ده، إنتوا قاعدين تنبسونا بس، دايرين يعني الوقت، دايرين الوقت عشان تنبس أخوي، ولا عشان يجي برا قلبه يكون زعلان، عشان يقول كلمة ما، يعني، ما كويس. إنتوا قاعد تكذب. الكذب ده، ده ياو بدمرنا واحد واحد. الكذب إنتوا قاعد تعمل ده، ده كذب. إيمانويل جال لو كان ده منكم كان يفتشكم. وما في DNA هو بمشي فيه. ولا كلام فارغ، ولا زفت. قلوبكم الحاقدين كده، قلوبكم ده زي محل الناس بدفنوا فيه. قلوبكم زي الضهر بتاع الدوكة. ناس ما نافعين، ناس ما بيحب الناس في البلد، ناس بيكذب. إن شاء الله لو كان حاجة بسيط، تخطوا قلوبكم في محل واحد عشان تدمر البلد، تدمر البلد. البلد ده ما في سلام. في كل يوم، في كل يوم ساوث السودان كم اللي بدفنوه وكم بموت. والناس اللي قاعدين يموت ده، ده ياو الناس بعدين يبني البلد. ده ياو الناس اللي ببني البلد. لو كان ده شلك اللي بموت، ده ياو بعدين يبني البلد. لو كان ده نوير بموت، ده ياو الناس دايرينه. ولا إنتوا دايرين يوغندا عشان يوغندا يجي ينوم معاكم؟ نساوين بتاع يوغندا. فايدة بتاع بلد بتاعكم. إنتوا متوا من عرب. تجيب المشاكل. إيمانويل جال ده مو موت. قال إيمانويل جال، إيمانويل جال لو كان ده منكم كان بجي. إنتوا رجال هسه؟ ما رجال. أي راجل بدمر البيت ده، ده ما راجل. بقيتوا خلاص مرة. إنتوا جاهزين للولادة يا رجال، جاهزين للولادة. بيوت البلد بتاعنا برا كله. أي زول تشيل land بتاع أخوي، ده land بتاع أخوك. ولو كان مات، تشيله وعنده ناس. ولو كان أخوك ده قاعد حي، تشيله. حرامين! خربت البلد مرة واحد. دمرت بالسرقة، ودمرت البلد بالكذب، ودمرت بالـ bad leadership. ده ما leadership اللي بيخلينا بمشي قدام. نحن جعانين كل يا محل. ليه حسه نحن جعانين؟ حسه بلد لو كان كويس، حسه بلد لو كان كويس، كيف الناس قاعدين في الـ refugees في يوغندا؟ اللي قاعد يقتلكم، بقعد في يوغندا، ولسه ما في شنو؟ ما في المحبة. كلام إنتوا قاعدين تعملوا ده لإيمانويل جال ده، ده ما حاجة قاعدين تحبوا، ده كذب. قاعدين تلخبط اسمه عشان يكون كعب في الـ community، وعشان community يقول ده ما أخوه، no، ده من دينكا، ده ما كده، ده ما كده. ها؟ الفرصة ده يا دينكا، دينكا ما عنده قوة. دينكا ما عنده قوة، ولا عنده قوة بأنه يجيب الساوث السودان في يد العرب. ودينكا ما عنده قوة، ما عنده قوة عشان ينزل النوير براهم. ده يد الناس اللي بلموا يدينهم كله نوير، قاعدين باقي النوير كله مع دينكا، وشوف الدينكا بقى تفتيحين. تفتيحين لما يدينهم عشان يقتلكم، عشان ياكل الدم بتاع الناس. دم أخوك، دم الدينكا اللي بموت في حرب، دم الشلك، دم النوير اللي بموت في حرب مع عيال بتاعه. يا ناس المجانين، ناس المجانين، ده الناس اللي ببيعوا بلده. الإيمانويل جال، إنتو شلتو الأرض بتاعه، خربتو الـ business بتاعه، وتاني إنتو داير تشيل أخوي. قال ده من دينكا. وده، ها؟ Man ti gɔw ti, man ti jiek, kɛ man Jaaŋ ti be gwini te de maar de daa beken joo ci awuna Nuära, ye ke mer, ye ke mer, ye ke mer. Ci ko bene man ken ley. Dong ma ka kwar Nuära ka ka mer de yen ba gayena, yen Nuära ya lar ma wan. وأنا أوريكم، أنا بقولكم بالعربي. أي زول القاعد في جنوب السودان، أعمل certificate للجنى بتاعك. كده شوف الدينكا ده، بيجي بقول ده جناي، ده جناي، ده جناي. خلي زول يعمل certificate للجنى بتاعه. لأنه حسا خلاص الموت ده، ده موت جد جد. زول بيشيل الأرض بتاعك، بيشيل الشغل بتاعك، ما بديك الشغل، وبيجي بيشيلك جسمك كمان. ولو كان ما شالك جسمك، بقتلك. الباقي دينكا كويسين، لكن majority بتاعو ده ياو killer. ياو قاعدين يعملوا بأنو قلوبهم طماعين. وساوث السودان بكفينا، بكفي أي زول، بكفي أي زول. في حاجة أنا شكرت مرة بتاع جون قرن. قال شنو؟ قال راجله جون قرن مات مع خمسة نفر، وما داير ناس كتير عشان يموت فيه. وإنتو ديل، ليه إنتو دايرين تموت مع ناس كتار بي الشعب بتاعكم؟ في زول سمع الكلام ده؟ في زول سمع الكلام ده؟ وإنتو يا ناس، إنتو قاعدين تشجع المشاكل. تشجع المشاكل عشان أخوك يموت، عشان أختك يموت، عشان تدمر البلد بتاعك، تكون شحادين وتعبانين في أي محل. وتشحت UN، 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 ساعدنا. دايرين شنو؟ دايرين قروش. UN، UN، دايرين أكل. وليه إنتو شلت البلد، لو كان إنتو قادرينو؟ الرئيس من دينكا. الزول الماسك السلطة بتاع الجيش دينكا. الزول بتاع finance ده دينكا. كله حاجات، المحلات القويين ده دينكا. وباقي القبايل قاعدين يموت بمشاكل، بمشاكل. دمرت البلد ده يا دينكا. دمرت البلد ده. أكيد. دمرتونا ودمرتكم ودمرت البلد بتاعنا عشان نحن نكون فاشلين لكل محل. نحن فاشلين مرة واحد. ما تقول نحن كويسين، نحن كويسين. أنا بتكلم بالعربي عشان إنتو تسمع، عشان إنتو تسمع. تكون أخوي ولا تكون enemy بتاعي، ما في مشكلة. لكن أنا جيت برا عشان نقول كلام حقيقة. الكل، الـ opposition كله يعملوا divide. لما تشوف الـ opposition ليه هسه كلهم أسامي الدينكا كله؟ ليه تقتل الشلك بموت بالجوع، تقتل إيكواتوريا بموت بالجوع، تقتل مابان بموت بالجوع، تقتل أي قبيلة عشان يموت بالجوع. وتمسك عيال بتاعو، تمسك عيال بتاعو في الشارع، تقول لي عيال ديل كعبين. عيال ديل دايرين مدارس. عيال ديل دايرين أكل. دايرين حاجات محل يكونوا، ممكن يكون busy يخطوا في football. دايرين حاجات كويس. إنتو قاعد تمسك عيال المساكين تخطوا في الحرب عشان يشاكل يموت وإنتو تاكل، يا bandit. حرام عليكم. حرام عليكم. البلد بتاعنا ده دمرتوه مرة واحد. أنا من بنتيو. أنا من ولاية الوحدة، من بنتيو. بقولوا بنتيم. زمان بقولوا بنتيم. لما الناس قاعدين شاكل مع العرب، لما سموه ولاية الوحدة، قال ولاية الوحدة. البنتيم ده، الناس بتاعته بتطرد بعدين، الناس ديل كلهم تطرد بعدين، ما بقعد، ما في بنتيو. الميوم ده، معلش، فات. الليك ده، معلش، فات، rest in peace. شوف الجيكان ده، الجيكان ده، اللي بقولوا الجيكان ده، جنب الليك ده، فات. كلهم، الليك ده وجيكان وبول وميوم ده، كلهم بقعد في فارية. أوكي؟ قسمت البلد ودمرتونا الدمار. يعني البنتيو ده ما في ناس بيقولوا ده ناس بنتيو بعدين. كذبت الناس كله. قالوا عشان كده، عشان كده. يا نور بي بلا ربي ديو ولا. Ko seye ne tisho. Dorun seye kwa. A cieng ku yala gai. Jang. A cieng ku ala man jane. Bi jang bi kala man Uganda. Jang lat ke ke Uganda. Bi Uganda liu ke ke. An tedi, cieng Uganda ni ku kala man kun. An ken wuni kwar kwar kon. Arun wi ko tok. Kala ni kien lat ke ke. Chike bite, chike bite. Okay? Ko min lat ke ken. E kai. E cak we ba. Ba an kai ho nong en ken jang bia gor. Yen wore wula na bia la gor na kai jang mo. An wula na ba kai ba lat jang. Kai me. Ba jang na kel ka gat ka shan kel. Teka ma sha lar المسبن. المسبن قال شنو؟ في واحد، يعني المسبن قال شنو؟ المسبن كان لبس القميص yellow. قال النوير ديل والشلك وباقي القبائل كلهم لو كان لموا يدينهم وبيحبوا بعضهم، قال الدينكا ده بطردوا كله. لكن عشان ما لموا يدينهم، راس بتاعهم ما شغالين، الليلة ده النوير ده بقتلوا، وتاني تانيين بقتلوا، وبنتهي من نوير، وتاني بمشي للزول ده، وتاني بمشي للزول ده. انتوا لو كان قاعدين تقتلوا نفوسهم، لأنه البلد ده بلد بتاعنا. يعني ما في، البلد نحن ما دايرين بلد عشان يقسموه. ما في دينكا داير بلد بتاعه، والنوير داير بلد بتاعه، والشلك داير بلد بتاعه، ولا الناس بتاع ياو ياو دايرين بلد بتاعه. ما في زول داير بلد بتاعه. البلد بتاعنا ده بلد بتاعنا كلنا. وبالكلام أنا ليه؟ أنا ما بحب حاجة الحكومة قاعد يعمله. عشان القروب بتاع رياك مشار قبضوا كلهم قاعدين. اللي بخليهم بمشي بدمر بطيارات، بشيل الطيارات. وزمان لما الناس قاعدين شاكل مع العرب، الطيارات بتاعكم ده كان قاعدين وين؟ طيارات بتاعكم ده اللي بدمر الناس كل محل ده كان قاعدين وين؟ أنا بسألكم، مكوي لويث، طيارات بتاعكم ده لما الناس قاعدين يموت شديد في الولاية الوحدة، في البنتيو، كان ناس بموت شديد شديد. وفي هناك تجاه الناصر، كان الطيارة بيجي من خرطوم، بيجي بقتلنا. الطيارة بتاع يوغندا ده أجرته بالقروش ده كان قاعد وين؟ لكان انتوا قاعدين تشاكل بيدينكم، كان طيارة بتاعكم ده كان قاعد وين؟ يوغندا ده لخبطكم عشان تكون refugee أي محل. دينكا قاعد هناك refugee، نوير قاعد هناك refugee، تعبانين، وهسه في مشاكل في الـ refugee، تعبانين جايين باتجاه وجايين باتجاه. ديل قاعد دايرين يمشي أمريكا، وديل دايرين يمشي تجاه ده. البلد خلاص خربت الدينكا. خربت البلد بتاعنا والله. الله واحد، الله واحد، الله واحد، الله واحد، خربت البلد. لأنه عندكم قروش، ماسكين القروش وماسكين الأصل بتاع البلد وماسكين السلطة. معناته لو كان انتوا قاعدين تقدر بين تشاكل، تدمر أي بلد، تجيب السلام. انتوا لو كان قادرين بين تدمر البلد، تأجر بالقروش كتير وتوديه ليوغندا، معناته تقدر بين تجيب السلام. بأي نوع تجيب السلام، بأي حاجة تجيب سلام. لكن انتوا ما دايرين سلام. لأن لو كان دايرين سلام، من ما خطت الدكتور رياك مشار في السجن، كان الشعب يقعد، لأنه ما عنده أي محل، ما عنده قروش. زول ما بمشي أي حتة، ما عنده تفكير بأنه يجري. الشعب ياو بتعب.